Ha dynnargh dhe'n dowlen, hag y'n dowlen ma, y fydhyn ni ow kavos an nowodhow nowydh yn kever Sportva Kernow. Ynwedh, yth esa gwariow balweyth an mis yw passys. Ha Jynn Den, yma dasserghys ha mos pella dhe-ves. Hag ynwedh, ni a dhe Bennseythen Gernewek yn Tewynblustri, ha pandr'a hwer nessa mis, yma moy a hedna gans Esther Johns. Mes yn kynsa le, Sportva Kernow, yma 3 milvil peuns a-dhyworth Konsel Kernow, yma moy a nowodhow gans Jerry Sethir. Konseloryon a Gernow re etholas rag provia 3 milvil peuns a arghans poblek rag may fo drehevys Sportva Kernow. Dadhel a veu synsys 17ves a vis Ebrel dhe Lys Kernow. Yth esa moy es 50 presentyans dhyworth eseli an lys. Nebes a gewsis a-barth an towl, nebes erel a gewsis yn unn brederi war gudynnow gans an towl negys. Wor'tiwedh, synsys veu an raglevans ha degemerys o an towl dre 69 raglev erbynn 41 raglev. Seyth konseler a erviras na via hwans dhedha ethola na dhe unn du na y gila. Lemmyn, res yw dhe'n ragdres hwilas arghans an governans yn Loundres. Yma skoodhyans seulabrys gans an Vorladron, Klub Peldroos Truru, ha Kolji Pennwydh. Meur ras, Jerry. Wel, balweyth, ya, y fydhyn ni ow kewsel a-dro dhe wariow balweyth kyns pell, mes yn kynsa le, an Jynn Den, a-dhyworth Gwedhen Owrek, hag Will Coleman ynwedh, an jynn marthys bras, an poppet marthys bras, eth a-dhyworth Kernow, ha pella dhe-ves dhe Dhewnans, hag ena dhe Gembra, ha tylleryow erel, ytho tro marthys bras o rag dasserghyans an poppet bras, an brassa poppet bythkweyth yn Breten Veur, hag ytho, pandr'a hwer gans an Jynn Den wosa an tro ma, heb mar y fydh nowodhow pella a-dro dhe hedna. Ha war an desten balweyth, yth esa gwariow balweyth synsys y'n mis yw passys, yth esa Stephen Gainey ena. An 40ves Gwariow Balweyth Keswlasek a veu synsys dhe Hwel Myghtern Edward mis Meurth. Yth esa moy es 40 para dhyworth oll an bys, an Statys Unys, Brasil, Ostrali, hag Europa yn aga mysk. Synsys veu der tri jorna, an kynsa rag trenyans, an nessa rag benenes ha parys kemyskys, an tressa rag para gorow. Yth esa seyth darvos a vethodys balweyth hengovek. Lenwel kert 2 donas gans pal ha'y herdhya a-hys an tramfordh, tardra gans tarder ayrek, po gar-jacka, tardra gans morthol, drehevel tramfordh ha'y remova dhe neb le aral, heskenna prenn gans hesken warak, padellya owr, hag arhwithra. Pur arbennik yw dhe vos synsys yn ogas dhe Gambron, le mayth esa genesigva teknegow balweyth karrek gales y'n bys. Hag y'n gwella prys, an gwaynyoryon yw para gorow Skol Balweyth Kambron, hag an para benenes Kambron o nessa yn aga kesstrif. Yth esa an hanaf res dhe'n para, dy' Sul, a-dherag an Jynn Den dhe Grestir. Stephen Gainey, ow terivas rag An Mis. Pennseythen Gernewek, meur a dus eth dhe Dewynblustri rag hedna. Yma nowodhow a hedna gans Duncan McIntosh. Mis Ebrel, ha Pennseythen Gernewek a dhehwelis dhe Dewynblustri arta. Moy es 100 klappyer, studhyer ha dallether a dheuth war-barth yn ostel Sandy Lodge, le mayth esa dynnargh gans Loveday Jenkin. Wel, gorthugher da, pubonan. Ass yw da gweles bagas a dus omma arta rag omlowenhe yn agan yeth Kernewek. Henn yw agan Bennseythen Gernewek, henn yw le hyllyn ni kewsel Kernewek oll an termyn, mars os ta freth lowr dhe gewsel Kernewek, gwra assaya, mar nyns os ta freth lowr dhe gewsel Kernewek oll an termyn, gwra leverel pyth a yllowgh hwi. Dy' Gwener y'n nos, ha'n bagas Kernewek An Hay a dhasberformyas gwari a-dro dhe dus bal. Stephen Penhaligon a gomendyas an gwari. Res yw dhymm displegya tamm a-dro dhe'n gwari, dell dybav, mes ni yw Klass An Hay, ha gans kummyas Will Coleman, selys yw agan gwari meur war ton an Jynn Den. Tus Val Karrek Kernow yw hanow an gan. Ha hwi a wra klewes an ton ma, kenys gans an warioryon dres an gwari. Yn bal downtown avel nos, William Craig o naw y oos, eth ow hwel yn studio plos, den bal Karrek Kernow. Hanter wosa 4 yw. Yma an howl ow sevel skon. Res yw dhis sevel dha honan. Bytiwettha, nyns yw ygor an skol hedhyw, a vammik. Hanter dy'gol yw. Ny wre'ta mos dhe'n skol na fella. 9 bloodh os lemmyn. Ogas ha tevesik os ta. Hedhyw res yw dhis dalleth ober an den bal gans dha das. Ny allav vy gweles travyth a-woles. Mar dhu avel an pyg yw. A, taw taves. Ha nebes eseli a berformyas gans Keur Heb Hanow, distowgh wosa an gwari. Dhiworth diva war an pentir, a levant war an hanyow. Piw a with yn few an balyow sten, dell wrug an dus Kernow. An ansyow bys yn Brennyon, a dhymm has war an alsyow. Piw a with yn few an balyow sten, dell wrug an dus bal Kernow. Dhiworth Pendin, bys dha Morveth, hag a Lanust, bys dha Senna. Piw a with yn few an balyow sten, dell wrug an dus bal Kernow. Dhiworth Balsten bys yn Balsten, piw a with an Montanow. Dhiworth Resrudh hag a Gambron, dell wrug an dus Kernow. An ansyow bys yn Brennyon, a dhymm west war an alsyow. Piw a with yn few an balyow sten, dell wrug an dus bal Kernow. Dhiworth Pendin, bys dha Morveth, hag a Lanust, dha Senna. Piw a with yn few an balyow sten, dell wrug an dus bal Kernow. Nyns eus dhyn gwydhyow a hwarvosow y'n nos, awos bos an den kamera re vedhow wosa dydh bysi. Yn arbennik awos ev dhe oberi yn tiwysek, yn unn fylmya an kynsa dyllans Jaqi ha Jerry y'n kethsam dydh. Wel, henn yw neppyth a dheuth dhe Drugger yn Northampton dre beswar bledhen. Dydh da, meur ras dhis ow tos omma rag klappya genen hedhyw. Splann yw dhe vos. Lavar dhyn neppyth yn kever dalleth Kernow y'n Sita, mar pleg. Dell wra oll hwedhel da, hwedhel a Gernow y'n Sita a dhallathas yn diwotti byghan yn kres a Loundres. Dy' Sadorn, hag yth esa klassow rag tus freth, dyskys gans Ken George. Hag i a-dro dhe pymp. Hag ytho y hwrug Mordon skrifa kens. Wel, ni a wor yn Kernewek hengovek, nebes geryow treweythyow skrifys gans Y, ha an keth ger treweythyow skrifys gans E, kepar ha kyns po kens, ha my a vynnas godhvos prag, ytho my a wre hwithrans dhe dhiskudha moy a-dro dhe henna. Ha py sewyans eus dhe'n hwithrans? Wel, an geryow gans Y kepar ha bys a janjyas dhe bes. Mes ny wrug oll an geryow yndella chanjya yn kettermyn. Bys a janjyas diwedhes, mes geryow erel kepar ha dydh a janjyas dhe dedh moy a-varr yn Kernewek Kres. Ha fatel yllir previ henna? An maner a wrug vy sewya o diw fordh, onan dhe nivera furvow an lytherenansow a bub ger kepar ha bys, ha nessa o gweles gans py par geryow yth ens rimys yn tekstow koth. Ha klassow erel rag pub nivel a Gernewek. Martesen ty a yll ow gweres omma. Yth esa moy a glassow ha kerdh bys dhe Borth, ledys yn tiwyethek. Hag ena, dy' Sadorn y'n nos a dheuth an Nos Fer. An Pennseythen Gernewek yw chons rag Kernewegoryon dhe guntelles war-barth, owth eva, ow tonsya, ow tyski, ha moy ages henna, ow kul kemeneth. Dhe wir, yth esa meur a jons rag donsya, awos bos Tan ha Dowr ena, gans Bardh Meur Merv Davey, y vyrgh Jowdy, ha Nigel Nethersole ow seni ilow. Nyns esa gwydhyow wosa an donsyow, drefen bos an den kamera owth eva re a lorgan a Gernow orth an barr. Dy' Sul, hag yth esa moy a glassow. Hag ena gwari gans klass Loundres. I a berformyas rann a wari kryjyk dro dhe vernans Pontius Pilate. Eus ordenys dhymm? An hakra vernans a vo, war ow fay, ty a fedho, jujys yw dhis. Worth henna hwath my a with, y'n bys na allo den vyth gul hager vernans dhymmo, rag ow holon ow honan gans ow hollan my a wan! Ogh, ellas, and welawo! Orth diwedh an Pennseythen, sodhek Kowethas an Yeth, Tim Hambly, a gowsas genen dro dhe'n hwarvos. Wel, pur vysi rag an tus a wrug restri an Pennseythen, mes dell grysav tus a wrug omlowenhe. An gewer o pur dha, hag yth esa lies hwarvos ha taklow dhe wul rag tus omma. Da yw genev vy an kana ha'n donsya. Da yw klappya gans tus ow kewsel Kernewek, kler, mes da yw ynwedh klewes orth tus a wra dadhla oll an tra. Da o Ken George, ev a wrug kewsel hedhyw a-dro dhe vogalen, ha chanjyow an vogalen y'n Osow Kres. Oll an hwarvosow yw da. Da yw klappya gans tus yn Kernewek ha gans termyn dhe prederi ynwedh, ha goslowes orth ilow hag an arethow, ha gul treyl war-barth. Hemm yw chons bryntin rag keskewsel Kernewek gans Kernewegoryon erel. Yth esov trigys pell a Gernow, rag henna hemm yw splann ragov. Wel, an Bennseythen Gernewek o sewen fest. Duncan McIntosh, a-barth An Mis, Towan Blystra. Mis Ebrel, ha bagas henwys An Gerdhinen, po The Rowan Tree, eth dhe Letterkenny yn Iwerdhon. I eth ena rag kana y'n kesstrif Pan-Keltek, wosa gwaynya Kan rag Kernow hevlena. Yth esens i ow kesstrivya erbynn bagasow erel dhyworth pub a'n hwegh pow Keltek. Res o dhedha i oll performya kanow y'ga thaves aga honan. Yth esa ena ynwedh Mebyon Breanek, neb a berformyas a-barth Kernow dhe'n Pan-Keltek nans yw nebes bledhynnyow, ha Tir ha Tavas ynwedh, Delia ha Dave Brotherton. Dhe'n kesstrif, hwegh pow a gesstrivyas. Ha'n diwettha niverow a dhiskwedhas bos an keth niver a boyntys dhe Gernow hag Iwerdhon. 52, Kernow on 52. Give them both a big round of applause. Res o igeri maylyer arbennik, gans breusyans a gen breusyas. Sa chéad áit, an chéad áit a thug sé go Alba. Wosa nebes kemyskyans, dell hevelis, Iwerdhon a gavas an trygh. Tá áthas orm a fhógairt go bhfuil bua ag Éire. Byttegyns, agan bagasow a wrug agan skoodhya fest yn ta. Meur ras dhedha. Esme Tackley, ow terivas a-barth An Mis. Ytho, pandr'a hwer nessa mis? 'Tomma Esther Johns. Dydh da, Esther Johns omma gans Pandr'a Hwer yn mis Me. Kynsa tra, Kala' Me dhe Lannwedhenek, gans an meur aswonys Obby Oss. Ha Pennseythen Tregedna, dhe Bendrelek, ogas dhe Borthia, an 4a dhe'n 7ves. Derivadow pella dhyworth Jowan, bodrugan@hotmail.com. Hag ynwedh, Gool Bolster Breanek, an 5es a vis Me. Dydh splann rag oll an teylu. Dhe Gernow Est, keskerdh Gool Skath Bleujyow Pennsevik Du, an 7ves a vis Me. Dhe'n 8ves, dy'Meurth yw, y fydh Gool Feri Hellys. Dewgh a-varr, hwi a yll ow gweles yn Hal an Tow. An 18ves vydh Gool Kreft ha Lien Fowi. Hwarvosow kepar ha keskerdhow, art ha kreftow. Gool Gwerin Porthbud ha Strasnedh a vydh an 25ens, hag ynwedh an Gool Dowr Fala a wra dalleth an 25ens ynwedh. Ha'n 31ens, an Gool Charles Causley a wra dalleth dhe'n Lannstefan. Ytho, kewgh yn-mes ha omlowenhewgh yn gwenton. Meur ras, Esther. Ytho, diwedh mis Ebrel, ha taklow ow hwarvos hwath. Yn Kammbronn yma Gool Trevithick, mes kyns hedna, yth esa Proklamyans an Orsedh. Meur a verdh eth dhe Dewynblustri rag avisya bos Gorsedh Kernow ow tos dhe'n dre na yn mis Gwynngala ow tos. Ytho my eth ena rag rekordya hebma. Som na teresi mos a vesa. Pur lowen on ni dhe vos omma hedhyw yn Tewynblustri rag agan Gwarnyans Gorsedh Kernow. Avel Bardh Meur, res yw dhymm dynerghi Konselores Margaret North, Mer Tewynblustri, ha konseloryon erel, an gwestoryon Gorsedh Kernow. Pur enorys on ni dhe vos omma, ha godhon gras a'gas dynnargh splann. Bardhonek dherol yn Kernewek a dheskrif an dre ha'y thus. Ni a wayt ty a dhispet Bardh Hiel a vos gwelys, hag a ri plesour orth pubonan, kov rag tus an dre, mar byth pan dheuth omma Gorsedh Kernow an vledhen ma. Maw Tewynblustri ov, ha lowen ov vy dhe weles dhe vos an dre rann hwedhel Kernow. Arwodh yw Tewynblustri a Gernow arnowydh, mayth eus gordhyans agan istori ha byrlans termyn a dheu. Mammdre resegow skath lewya ha mordardha dres oll an vledhen. Ynwedh an dre, lewyer tornyaseth arnowydh, an keth a wra avonsya hengovyow Kernewek kepar diwysyans pyskessa ha kegin Kernow. Ha dhe'n Orsedh y teu an Bardh Meur, Kannas Bardh Meur, sodhogyon an Orsedh hag oll an berdh Kernow, rag aswon diskwedhyans spyrys Keltek agan gwlas. Ena y fydh degemerys avel bardh nowydh, dewisys an re na re dhiskwedhas lelder ha kerensa orth Kernow, der aga gwythres, ha'y govis, ha'ga dyskans yn hy yeth Geltek, ha dre henna yth yns gwiw dhe vones a-berth yn kylgh an Orsedh. Ha kekeffrys, y fydh aswonys kemmys re dhiskwedhas aga bos a vri yn lien, yn bardhonieth, yn ilow, hag yn artys erel. Unnweyth orthowgh a wovynnav, eus kres? Kres! Diwweyth orthowgh a wovynnav, eus kres? Kres! Teyrgweyth orthowgh a wovynnav, eus kres? Kres! Diwedhys yn kres yw an Orsedh. Yn kres lebmyn omdennyn, hag yntredhon re bo kres erna dhyffyn arta war-barth. It's a that you are going. Ytho hedn yw oll rag an mis ma. Meur ras rag mires orth an dowlen ma, ha mars eus hwans dhywgh hwi, martesen mos dhe anradyo.com po YouTube ha hwilas Pellwolok an Gernewegva, ha mires orth Jackie ha Jerry po towlednow erel yn Kernewek. Ha der an radyo, yma Radyo an Gernewegva ynwedh. Ytho, y fydhav vy omma arta gans An Mis nessa mis. Duw genowgh hwi.